ଦେଖବାର୍ ଲାଗି କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଅଛେ ଏଇଟା। ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ରେ ବହୁତ ବଢିଆ ବେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଟେ ଏଇଟା। ଡିଜାଇନର କଲେକ୍ସନ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ ନା? ମିଲନ ରେ ତ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନି ଥାଏ, ଇତି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଥାଇ କିନା ବି ୱାର୍କ ଅଛେ। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି ମସ୍ତ ଅଛେ, ଡିଜାଇନ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପାହା ମାନେ ଅଛେ, ଏଇଟା ଶ୍ରୀ ଯନ୍ତ୍ରର ଡିଜାଇନ କରା ହେଇଛେ। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା ଆସିଯିବା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ବିହାଘରିଆ ବ୍ୟବହାର ଦେବା ଲାଗି ବହୁତ ଟେ ଚଲିଛେ ଏ କଲେକ୍ସନ। ଏ କଲେକ୍ସନ ଜଲଦି ସୋଲ୍ଡ ଆଉଟ ହେଇଯାଏସି। ଯେନ୍ଟା କି ଏବେ ମାର୍କେଟ ରେ ବହୁତ ବଢିଆ ଚାଲିଛେ ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ ପସନ୍ଦ ବି କରୁଛନ୍। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମେ ଆସି ଯାଇଛୁ ସାଇରାମ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ। ଜୁହାର। ଆଜି ଆମେ କେନ୍ ଟାଇପ ର କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା? ଆମର ପାଖେ ତ 500 ନୁ ଅଛେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ, ଲେକିନ ଦେଖାଲେ ଭିଡିଓ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା, ସେଥିଲାଗି ଆମେ ଆଜି 1700 ନୁ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍ ଆଜି କେତେ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛେ, ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା ନା? ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଫାର୍ଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଆମର ଆସି ଯାଇଛେ। 1700 ନୁ ଦେଖମା। ନେହେଲେ 500-700 ରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ଆଗର ଭିଡିଓରେ ଦେଖିଥିଲା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା। ଏଇଟା ହଉଛି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ଫୁଲ ବଡି। ଇ ବଡି ୱାର୍କ। ଏଇଟା କଲର ଅପସନ ମାନେ 1700 ନା? 1700। ତାର କଲର ଭେରାଇଟି ମାନେ ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା 1700 ର, ଏଇଟା ସବୁ କଲର ଅପସନ ରେ ଆସି ଯାଉଛି। ଟିକ୍ ମାରିକି ଦେବେ, ତାର ଫୁଲ ଫଟୋ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ମଝି ଡିଜାଇନ ଟିକେ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି ନା? ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛି। ଏଇଟା ବି 1700 ସବୁ। ହଁ। ଯେନ୍ଟା ନେବେ 1700। ଦେଖୁନ୍, 1700। କେନ୍ଥିରେ ଏଇଟା ପେପର ୱାର୍କ ଅଛି ତ କେନ୍ଥିରେ ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ବି ଅଛି ମଝିରେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, 1700 ଟଙ୍କାରେ ଇ ସବୁ ଆସି ଯାଉଛି। ଆସି ଯାଉଛି। ଆଉ ଇ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆଜିକାଲି ବହୁତ ଚାଲିଛେ ନା? ହଁ, ବହୁତ ଟେ ଚାଲିଛେ। ବିହାଘରିଆ ବ୍ୟବହାର ଦେବା ଲାଗି ବହୁତ ଟେ ଚାଲିଛେ ଏ କଲେକ୍ସନ। ଇହାଦେ ଆମେ ଧଡ଼ି ବାଲା ଦେଖମା। ଏବେ ଧଡ଼ି ବାଲା ସବୁ ବର୍ଡର, ସେଟା ଥିଲା ଥାନ ଉପରେ। ହଁ। ଏଟା ବର୍ଡର ବାଲା ଆସିଗଲା। ମୟୂର ପଙ୍ଖର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର। ତାର ପ୍ରାଇସ୍ କେତେ ଅଛି ତା? 1800। 1800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ତାର କଲର ଅପସନ। ସେମ୍ 1800? ହଁ, 1800। ଟିକେ ଟିକେ ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଛି। ମଝି ଡିଜାଇନ ଟିକେ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି ନାଇଁ କେଁ? ହଁ। ଏଟା ସବୁ 1800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, ଯା ବ୍ୟବହାର ଦେବା ଲାଗି ବଢିଆ ଥିସି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା 1900 ର କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଡିଜାଇନ ରେ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର। ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା କେତେ ବଡ ଆଞ୍ଚଲଟେ ଅଛି। ପୁରା ସେମ୍ ବଡି ୱାର୍କ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ରହୁଛି ନାଇଁ କେଁ? ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡି ସାଇଡ ଟା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା 1900। 1900। ଏତାର ବି କଲର ଅପସନ ମିଲିଯିବା। କେନ୍ଥିରେ ଧଡ଼ି ସପ୍ଟା ଥିବା ତ କେନ୍ଥିରେ ପେପର ଡିଜାଇନ ଥିବା। ଦେଖୁନ୍। ଏ ସବୁ 1900 ଟଙ୍କାରେ। 1900। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ କଲର ଅପସନ ବି ଆସି ଯାଉଛି। ଆଉ ଯାହାକେ ଯେନ୍ଟା ଦରକାର, ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଖାଲି ବୁକିଂ କରୁନ୍, କେଁ ଯେ କି ଏଟା ଜଲ୍ଦି ସୋଲ୍ଡ ଆଉଟ ହେଇଯାଏସି। ବିହାଘର ସିଜନ ବି ଆସିଗଲାନ, ଆଉ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ ହେଇଯିବା ଏଇଟା। ଏ କଲେକ୍ସନ ଜଲ୍ଦି ସୋଲ୍ଡ ଆଉଟ ହେଇଯାଏସି। ତ ଯାହାକେ ଦରକାର ଜଲ୍ଦି ସ୍କ୍ରିନଶଟ ନେବେ। ଏଇଟା ସବୁ 1900 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। 1900। ବହୁତ ସାରା କଲର ଭେରାଇଟି ଆସି ଯାଉଛି। ଇହାଦେ ଆମେ 2000 ର ଦେଖମା। ଏବେ 2000 ଟଙ୍କାରେ। 2000। ଏଇଟା ହରିଣା ଶାଢ଼ୀ। ହରିଣା ଶାଢ଼ୀ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ଏଇଟା ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଫୁଲ ବଡି। ଏଇଟା 2000 ଟଙ୍କା। 2000। ଇହାଦେ 2800 ର ଦେଖମା। ଏଇଟା ଗୋଟେ। ସବୁକେ ଖୁଲି ଖୁଲି ଦେଖିଲେ ତ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା। ଏନ୍ତା ଦେଖେଇ ଦଉଛୁ, ଯାହାକେ ଭଲ ଲାଗବା। ସ୍କ୍ରିନଶଟ ନେଇକରି ଫଟୋ ମାଗିଲେ ମିଲିଯିବା, ନାଇଁ କେଁ? ଏଇଟା ସବୁ, ଏଇଟା ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ଏତାର କେତେ? ଏଇଟା 2800, ଏଇଟା 2700। ଏଇଟା 2700 ଟଙ୍କା ଦେଖ। 2700। ଏଇଟା ପଟି ଡିଜାଇନ ଉପରେ ଅଛି ନା? ପଟି ଡିଜାଇନ ଉପରେ ଅଛି। ଆଉ ଯାହାକେ ଯେନ୍ଟା ଭଲ ଅଛି, ଟିକେ ଖାଲି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ ଫଟୋ ମାଗିଲେ ବି ତ ମିଲିଯିବା। ମିଲିଯିବା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 2700। ଏଇଟା ବି 2700 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଲୋକ କହୁଥିଲେ କମ ରେଞ୍ଜ ଉପରେ କଲେକ୍ସନ ଆନୁନ୍ ବୋଲି। ଏଇଟା ଆସି ଯାଇଛି ଦେଖୁନ୍, କମ କମ ପ୍ରାଇସ୍ ଉପରେ 2700 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ, ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଅଛି ଏଥିରେ ଦେଖୁନ୍, ବାନ୍ଧ ସପ୍ଟା, ଛୋଟ ଛୋଟ ଲାଇନ। ଚାର ଲାଇନ ସପ୍ଟା ଅଛି ଦେଖୁନ୍। 2800। 2800 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଏଇଟା ବର୍ଡର ବାଲା ଡିଜାଇନ ଅଛି, ଆଉ ଏଇଟା ଅଛି ଦେଖୁନ୍ ବଡି। 2600। 2600 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ପର୍ପଲ କଲରରେ। ପର୍ପଲ କଲର। ପର୍ପଲ କଲରରେ ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ ଆଣ୍ଡ ଲାଇଟ କଲର, 2700 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ତ ସବୁ ଓଲ୍ଡ ଏଜ୍, ୟଙ୍ଗ ଏଜ୍ ସମସ୍ତେ ପିନ୍ଧି ପାରବେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଥାଏ ଆଉ ସିପିଂ ଚାର୍ଜ ଲାଗିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, 2800। 2800 ଟଙ୍କା। ଆଉ ଜଣେ ବୁକିଂ କଲେ କେତେ ଦିନରେ ପହଞ୍ଚି ଯାଉଛେ? 3 ଦିନରୁ 5 ଦିନ ଭିତରେ। ଆମେ କଷ୍ଟମର କେ 3ରୁ 5 ଦିନ ଟାଇମ ଦେସୁଁ। ହଁ। 2 ଦିନରେ ବି ପାଇ ଯାଏସନ୍ ଆଉ 4 ଦିନ ବି ଲାଗି ଯାଏସି। ଏଇଟା 3000। 3000 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ ଆସି ଯାଇଛେ, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଡିଜାଇନରେ। ଆଉ ଏଟା 2700। ଏଇଟା 2700 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। 2800। ଏଇଟା 2800 ଟଙ୍କା। 2800। ମାତ୍ର 2800 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଟା ସପ୍ଟା ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ। ଫୁଲ ସପ୍ଟାରେ ଅଛି ଶାଢ଼ୀଟା। ହଁ, 3000। 3000 ଟଙ୍କା। ସପ୍ଟା ମିଲନ ବାଗିର ଅଛେ। ଏଟା ମିଲନ ଡିଜାଇନ ସପ୍ଟାରେ। ମିଲନ, ଏଟା 3200। 3200 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ହଁ, ମାତ୍ର 3200 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସବୁ ବିନା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା ନା? ହଁ। ଆଉ ଏଟା 3100। ଏଟା ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ହଁ। 3100 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ଉପରେ ଆଜି ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଆସିଛେ। ଏଟା ସପ୍ଟା ଉପରେ। ହଁ। ଆଉ ଏଟା 3400। ପ୍ରାଇସଟା ହଉଛେ 3400 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି ସପ୍ଟା ଉପରେ ନାଇଁ? ହଁ। ଏବେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ବି ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଦେଇ ଦଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଇ ଦଉଛେ। ଏଟା ପ୍ରାଇସ୍? 3500। 3500 ଟଙ୍କା। ଇହାଦେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଶାଢୀ ଦେଖୁନ୍। ଏବେ ଯାହା ଦେଖୁନ୍ ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଶାଢୀ ଦେଖୁନ୍। ଗୁଟେ ଖୋଲିକିନା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, କନଫ୍ୟୁଜ ହେଇଯାସନ୍। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଏଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲ। ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ଆଉ ଯେନ୍ଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇନ, ସେଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରା ମାଗଲେ ମିଲିଯିବା? ମିଲିଯିବା। ଏଟା ପ୍ରାଇସଟା କେତେ ଅଛେ? 3300। 3300 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଶାଢୀ ଦେଖମା। ଏଥିରେ ବି ପ୍ରାଇସଟା ଅଛେ 3300। ଏଟା ବି 3300 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଟା ଗୁଟେ 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ। ଆଉ ଇ ଟାଇପରେ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ତ ବହୁତ ଲୋକ୍ ପସନ୍ଦ ବି କରୁଛନ୍। ଏଟା 3500। 3500 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଆସିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ପାକିର ଅଛେ। ଏଟା ବି 3500। ଏଟା ବି 3500 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ଅଛେ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ, ଏଟା ବି 3800। 3800। ଆଉ ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ? ହଁ, ସବୁଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ଯେନ୍ଥି ନା ଆସେ ବତେଇଦେମା। ହଁ। ଏଟା ଗୋଟେ purple colour, red colour combination ଦେଖୁନ୍। ଏଟା 3800। 3800 ଟଙ୍କା। ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ ଆସିଗଲା ଏଟା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଅଛେ ବ୍ଲୁ କଲର, ଲାଇଟ କଲର ଉପରେ। ଏଟା 4000। 4000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ମିଡିୟମ ରେଞ୍ଜରେ ବି ବହୁତ ୟୁନିକ ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ଆସୁଛେ। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାକ୍ କଲର କମ୍ବିନେସନରେ ଅଛେ, ରେଡ୍, ବ୍ଲାକ୍, ୟେଲୋ କଲର। ଏଟା 4500। 4500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୋଟେ ସପ୍ଟା, ଡବଲ ସପ୍ଟା। ସପ୍ଟା। ଦେଖୁନ୍, ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡରରେ ଡବଲ ସପ୍ଟା। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ଅଛେ? 5800। 5800ରେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ଡବଲ ସପ୍ଟା ପ୍ଲସ୍ ଏଟା ଆସି ଯାଉଛେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା 4500। 4500 ଟଙ୍କା। ହଁ, କି ଯେନ୍ଟା ଭଲ ଲାଗୁଛେ, ଟିକେ ଖାଲି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। ଏଟା ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛେ। 4500। 4500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୋଟେ ଘର ଡିଜାଇନ ଆଉ ଟେରାକୋଟା ଅଛେ ନି? ହଁ। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସଟା? 4500। 4500 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ସପ୍ଟା, ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ। 5800। 5800 ଟଙ୍କା। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା। ଆଉ ତାର ଫୁଲ ଫୁଲ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍ ମଝିରେ। 5800। 5800 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୋଟେ ମଲ୍ଟି କଲରରେ ଆସିଗଲା। ହଁ। ପରଭା ଡିଜାଇନ ଉପରେ। କେତେ ସାଇନିଂ ଆଉଛେ ଦେଖ। 5000। 5000 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଦେଖମା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ। ଦେଖୁନ୍, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଅଛେ, ବ୍ଲାଉଜରେ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଏଟା ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆଉ ଇ ଡିଜାଇନଟା ଆଗୁ ସେ ଛଅ ବର୍ଡରରେ ଆସେ ନା? ଛଅ ବର୍ଡରରେ ଆସୁଥିଲା। ଏଟା ଆସି ଯାଉଛେ ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ପ୍ଲସ୍ ଏଟା ଆସିଯିବା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। 5800। 5800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ତାର ବାଦ। ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଇତାର ଆଞ୍ଚଲଟା ବି କେତେ ୟୁନିକ ଆଞ୍ଚଲ ଅଛେ। ସବୁ ଆଜି ଲେଟେଷ୍ଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ ମାନେ ଆସିଛେ। ଏଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲ। କେତେ ସୁନ୍ଦର। ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ମିଲିଯିବା। 5500। ପ୍ରାଇସଟା 5500, ଡବଲ ମୟୂର ଉପରେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ। ଯାହାକେ ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦରକାର, ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। 5000। ଏଟା ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ଅଛେ। Red colour, blue colour combination. ଏଟା ବି 5000। ଏଟା ବି 5000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ, ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ଇ ସପ୍ଟାର ଲାଗି ନା? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ପ୍ୟାଟର୍ନର କେତେଟା ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଦେଖିଦେମା। ଏଟା 5000। 5000? ଏଟା ଗୋଟେ ବି ସପ୍ଟା। ଇ ସପ୍ଟାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ କେଁ? ନା ଆସେ। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖିଲେ। 5000। 5000 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା। ଏଟା ମଝିରେ ସପ୍ଟା ଅଛେ ନା ଶାଢୀର? ହଁ। ଏଟା 4500। 4500ରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାଇସାର ଦେବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା ପୁରା। ଏଟା ତେଲିଆ ରୁମାଲରେ। ହଁ, ଏଟା 5500। 5500 ଟଙ୍କା। ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ? ନାଇଁ ଆସେ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଥିରେ ଆସବା କୁହା ହଉଛେ, ଆଉ ଯେନ୍ଥିରେ ନାଇଁ ଆସେ ବି କୁହା ହଉଛେ। ଏଟା 6000। ଏଟା ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ଦେଖିବା, ମିଲନ ଡିଜାଇନ ଆସିଗଲା। ଗୁଲାପ ଫୁଲ ଅଛେ ମିଲନ, ବକ୍ସ ମିଲନରେ। ଏଟା 6000। ଏଟା 6000 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ ଆସିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ଟା ଉପରେ light colour, red colour, purple colour ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସଟା? 6700। 6700 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, ମିଲନ ଡିଜାଇନ ରେ। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ୟୁନିକ କଲରଟେ। ମେରୁନ୍ ସାଙ୍ଗେ କଫି। ଆଉ ପୁରା ଡିଜାଇନର କଲେକ୍ସନ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ ନା? 6500। 6500। ଇଟା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଯେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ପିନ୍ଧଲେ ଆଉ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା। ୱାନ୍ ସାଇଡ୍ ଧଡ଼ି ଥି। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆସିଗଲା ଛଅ ବର୍ଡରରେ। ଛଅ ବର୍ଡରରେ। ଇଟା 6800। 6800। ଆଜିର କଲେକ୍ସନ ଖାଲି ଦେଖୁଥାଉନ୍। ତାର କଲର ଅପସନ। ଇଟା କଲର ଅପସନରେ ଆସିଯାଉଛେ ନା? ହଁ। ଇଟା ମାଇସାର ଲାଗି ବଢିଆ ଅଛେ, ବଢିଆ ରହେବା। ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ କଲର ଆସିଯାଉଛେ, କିନ୍ତୁ ସେମ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ପେରେ ପେରେରେ। ହଁ, ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍, 6000। 6000 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ। ଇଟା ବ୍ଲାଉଜରେ ୱାର୍କ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା? ହଁ। ଇଟା କୋଣାର୍କ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ ଅଛେ। ଆଉ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିଦେମା ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଫ୍ଲାୱାର ଡିଜାଇନରେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଅଛେ। ବ୍ଲାଉଜରେ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଏବେ ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡରରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଯାଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ହଁ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା କାଣା? 6800। 6800 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଦେଖମା, ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। କଲେକ୍ସନଟା ପୁରା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖବାର୍ ଲାଗି କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନଟେ ଅଛେ ଇଟା। ଆଉ ପିନ୍ଧଲେ ବି ସମସ୍ତେ ପଚରଉଥିବେ ଇଟା। ଇଟା ତାଜମହଲ, ଲାଲକିଲା ଦୁଇଟା ଡିଜାଇନ କରାହେଇଛେ। ଇଥିର ପ୍ରାଇସଟା 7200। 7200 ଟଙ୍କାରେ। ଆଉ କାମ ବି ତ ପୁରା ଫାଇନ୍ ଅଛେ, ଗାରେ ଗାରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଫ୍ଲାୱାର ଡିଜାଇନ ଉପରେ। 6200। 6200 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଦେଖମା, ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଯାଇଛେ ପିଙ୍କ କଲରରେ, ଇଟା ଅଛେ ଫେନ୍ସି ବର୍ଡର। ହଁ। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସଟା? 6600। 6600 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଉ ଗୁଟେ ଅଛେ କଲର। ହେଇ ଫେନ୍ସି ବର୍ଡର ଉପରେ ନା? ଫେନ୍ସି ବର୍ଡର ଉପରେ। ଇଟା ନୂଆ ଆସିଛେ। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସଟା? 6600। 6600 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଏବେ ଦେଖିଦେମା। ଇହାଦେ ୱାନ୍ ସାଇଡ୍ ବର୍ଡର ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, 7000। 7000। ଇଟା ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ଟା ଉପରେ। ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ଟା ଉପରେ। ଯେନ୍ଟା କି ଏବେ ମାର୍କେଟରେ ବହୁତ ବଢିଆ ଚାଲିଛେ ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ ପସନ୍ଦ ବି କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍। 7000। ଇଟା ସବୁ 7000 ଟଙ୍କାରେ ଯେନ୍ଟା ନେବେ। 7000। ସବୁ ଡିଜାଇନ, ଲହରୀ ସପ୍ଟା ବି ଆସିଯାଉଛେ, ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା, ରାଉଣ୍ଡ ସପ୍ଟା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବଡ ସପ୍ଟାରେ 7000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ସବୁ 7000। 7000, ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ନେବେ 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛେ। ଇଟା ସବୁ 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୋଟେ। 7000। ଇଟା ବି 7000 ଟଙ୍କା। ହଁ। ତାର ବାଦ ଦେଖିଦେମା, ଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ ଡବଲ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ ଡବଲ ରାଉଣ୍ଡ ସପ୍ଟା ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଁଚଲରେ କେତେ ବଡ ମୟୂରଟେ ଅଛେ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡି, 7500। 7500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡରରେ ବଡ ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଇଟା ପୁରା ବଡ ବଡ ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ, ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଁଚଲ୍। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡି। 6700। 6700 ଟଙ୍କା। ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖମା। ଇଟା ଗୋଟେ। ଇଟା ଗୋଟେ ବି ପୁରା ଅଫିସିଆଲ ପ୍ୟାଟର୍ନଟେ। 7500। 7500। ଆମର ସବସ୍କ୍ରାଇବର ମାନେ କହୁଥିଲେ ଅଫିସିଆଲ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ ଶାଢୀ ଆନୁନ୍ ବୋଲି। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଆସିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଶ୍ରୀ ଯନ୍ତ୍ର ଡିଜାଇନ କରାହେଇଛେ, ଫିର ମଝିରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପାହା ଅଛେ। ଇଟା? ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପାହା ମାନେ ଅଛେ। ଏଟା ଶ୍ରୀ ଯନ୍ତ୍ରର ଡିଜାଇନ କରାହେଇଛେ। ପ୍ଲସ୍ ଡବଲ ସପ୍ଟା। ହଁ, 7500। 7500 ଟଙ୍କା। ଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ଉପରେ ତଲେ ସପ୍ଟା ରହୁଛେ ନା, ବର୍ଡରର ମଝିରେ। ଇଟା ବ୍ଲାଉଜରେ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆର୍ ସେଟା ମାନେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ନାଇଁ? ୱାର୍କ ନାଇଁ ନା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ୱାର୍କ ନାଇଁ ନା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ଫୁଲ ୱାର୍କ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବାଲା ଆସିଯାଉଛେ। ଆଉ ଇତାର ଫୁଲ ବଡିରେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ରହେବା? 8200। 8200 ଟଙ୍କା। ବିହାଘରିଆ ଲାଗି କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଆସିଛେ ଦେଖୁନ୍। ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟାରେ ଛୋଟ ଛୋଟ ସପ୍ଟା ଫିରିଛେ। ଆଉ ଏଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା ତାର। ଦେଖୁନ୍, ଝୁଟି କାମ ହେଇଛେ ପୁରା। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି ମସ୍ତ ଅଛେ, ଡିଜାଇନ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। 8500। 8500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ ଅଛି ନାଇଁ? ହଁ, ଡିଜାଇନର ସପ୍ଟା। ମେହେନ୍ଦି ସାଙ୍ଗେ ରେଡ୍। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିବା ଦେଖୁନ୍। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ରହେବା? 7500। 7500 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି, ଚେସ୍ ପଟି ସପ୍ଟା ଅଛେ, ବଡ ସପ୍ଟା ଉପରେ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଁଚଲଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡି। ଆଉ ଏତାର ପ୍ରାଇସଟା? 7500। 7500 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଅଛେ ଡବଲ ସପ୍ଟା ନା? ଏଇଟା ତାର କଲର ଅପସନରେ ଆସିଯାଉଛେ। ସେମ୍ 7500? ହଁ, 7500। ଏଇଟା ବି ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ? ହଁ, ହେଇ 7500। ଦେଖୁନ୍। ସେମ୍ 7500 ଟଙ୍କାରେ। ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ ଆସିଯାଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ର କମ୍ବିନେସନ। ଆଉ ଇଟା ଯାହାକେ ସବଟା ଡିଜାଇନ ର କଲେକ୍ସନ ଦରକାର, ଆପଣମାନେ ଥରେ ଅମୃତା ମେହେରଙ୍କର ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍, ଇନୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବଟା ଡିଜାଇନ ଉପରେ ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ମିଲିଯିବା। 7800। ଏଇଟା 7800। ହଁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଯାଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସବଟା ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ଲାଇନ ଅଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିମା। ଏଇଟା ପୁରା ସାଇନିଂ ମସ୍ତ ହଉଛେ ନା? ହଁ, 8200। 8200 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ରେ ଚାର ଲାଇନ ସବଟା ଅଛେ। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ରେ ଚାର ଲାଇନ ସବଟା ଉପରେ ଦେଖୁନ୍ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଟେ। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ରହୁଛେ? 8600। 8600 ଟଙ୍କା। ତିନ୍ ଲାଇନ ସବଟା ଅଛେ। ବ୍ଲାକ୍ ସାଙ୍ଗେ ଗ୍ରୀନ। ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବ୍ଲାକ୍ ସାଙ୍ଗେ ରାମା ଗ୍ରୀନ। ହଁ। ଆଉ ଇତାର ମାଛ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ ନା? ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ତାର ଝୁଣ୍ଟି କାମ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା? 8500। 8500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର ସବଟା। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ସାଙ୍ଗେ ସବଟା ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ସାଙ୍ଗେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଲେଟେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ରେ ପୁରା। ତାର ବ୍ଲାଉଜ ରେ ବି ସବଟା ପାଇଯିବେ। ଓ, ବ୍ଲାଉଜ ର ବର୍ଡର ରେ ବି ନା? ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଲେଟେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଟେ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ଉପରେ ଆସିଯାଇଛେ। 8500। 8500 ଟଙ୍କାରେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ତିନ୍ ବର୍ଡର ରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ମୟୂର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍? 9000। 9000 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଷ୍ଟାର ସବଟାରେ ଅଛେ ନା? ଆଉ ତାର ଆଁଚଲଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଡବଲ ମୟୂର ଆଉ ଫ୍ଲାୱାର ଡିଜାଇନ ଉପରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଡବଲ ଷ୍ଟାର ସବଟାରେ। ହଁ, ଏଥିର ପ୍ରାଇସ୍ ବି 9000। 9000 ଟଙ୍କା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଷ୍ଟାର ସବଟାର ଡିମାଣ୍ଡ କେତେ ଅଛେ, ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ ପସନ୍ଦ ବି କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ବର୍ଡର ରେ ଷ୍ଟାର ସବଟା ଅଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍। ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ କାଣା ରହୁଛେ? 8500। 8500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲର କମ୍ବିନେସନ ତ ମସ୍ତ ଅଛେ ପୁରା। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ଉପରେ ଏଇଟା ସବଟା ଡିଜାଇନ ନା? ଆଁଚଲଟା ପୁରା ସିନେରୀ ଆଁଚଲ ଦେଇଛେ। ସିନେରୀ ଆଁଚଲ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଆଉ ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍? 8500। 8500 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଦେଖିଦେମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଡବଲ ଷ୍ଟାର ସବଟା ଅଛେ, ଡବଲ ଲାଇନ, ଆଉ ଇତାର ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଁଚଲ। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଆଉ ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ କେତେ ଅଛେ? 8500। 8500। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା। ଏଇଟା ବି ସେ ରାଉଣ୍ଡ ସବଟା ଟାଇପରେ ଅଛେ ନା? ହଁ, ଛଅ ଧଡ଼ିରେ ରାଉଣ୍ଡ ସବଟା। ତାର ଆଁଚଲ କେତେ ବଡ଼ ମୟୂରଟେ ଅଛେ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଫୁଲ ବଡି। 9200। 9200 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖିଦେମା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ ରେ ଅଛେ। ହଁ, ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ସେଥିରେ ବି ଅଛେ, ଦେଖାବାର କେ ଭୁଲି ଯାଇଛେ। ଓ, ସେଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ହଁ। ସେଥିରେ ୱାର୍କ ଆସିଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ଆଉ ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ୱାର୍କ ଅଛେ। ପୁରା ବଡ଼ ବଡ଼ ୱାର୍କ ଅଛେ ନା? ହଁ। ଫୁଲ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍? 9800। 9800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଯାଇଛେ। ପିଙ୍କ ଆଉ ବ୍ଲୁ। ପିଙ୍କ ଆଉ ବ୍ଲୁ। ଆଉ ଏଇ କଲର କମ୍ବିନେସନ ତ ପିନ୍ଧଲେ ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ପୁରା। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ ସିନେରୀ ଆଁଚଲ ଦେଇଛେ। ହଁ, ଏଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା? 8500। 8500 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖିଦେମା ଥମ୍ବନେଲ ର କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଥମ୍ବନେଲ ର କଲେକ୍ସନ ଦେଖାମା। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ ସାଙ୍ଗେ କଫି। ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, କଲର ଭରା ଆଁଚଲ ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ପିନ୍ଧଲେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ପୁରା ଲେଟେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ, ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ରେ ବହୁତ ବଢିଆ ବେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଟେ ଏଇଟା ଅଛେ। 9500। ଏଇଟା? 9500। 9500 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ହେନ୍ତା ତ ଷ୍ଟାର ସବଟା ଦେଖସୁଁ। ସିଙ୍ଗଲ ଟିକଲି ସବଟା ଦେଖସୁଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇତାର ସବଟା ମାଛ ଡିଜାଇନ ରେ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସବଟାଟା ମାଛ ଡିଜାଇନ ରେ ହେଇଛେ। ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଷ୍ଟାର ସବଟା ଉପରେ। ଷ୍ଟାର ସବଟା ଉପରେ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ତାର ବ୍ଲାଉଜ ଟା ଫୁଲ ବଡି କାମ ହେଇଛେ। ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ରେ ବି ସେମ୍ ହେନ୍ତା ୱାର୍କ ପୁରା ଅଛେ ନା? ୱାର୍କ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଟା। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖିଦଉନ୍। ଫୁଲ ବଡି। ଇଟା ବି ଥମ୍ବନେଲ ର ଶାଢୀଟା। ଥମ୍ବନେଲ ର ଶାଢୀ। ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ କଲର ରେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ଲାଇନ ମିଲନ ଡିଜାଇନ ଦେଇଛେ ଏଥିରେ। ଆଉ ପିନ୍ଧଲେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଁଚଲ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା। ଦେଖୁନ୍, ଇଥିରେ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛେ। ଓ, ଏଥିରେ ବି ୱାର୍କ ଆସିଯାଉଛେ। ସବଟା। ମିଲନ ରେ ତ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନି ଥାଏ, ଇଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଥାଇକିନା ବି ୱାର୍କ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ। ଯାହାକେ ଦରକାର, ଟିକେ ଖାଲି ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ବି ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଅଛେ। ପାଟ ନୁ ଆରମ୍ଭ କରି କମ ପ୍ରାଇସ ରୁ ନେଇକରି ହାଇ ପ୍ରାଇସ ତକ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢୀ ସବୁ ମିଲିଯିବା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଥରେ ଅମୃତା ମେହେରଙ୍କର ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍, ଇନୁ ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଫୋର୍ଡେବଲ ପ୍ରାଇସ ରେ ମିଲିଯିବା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ଲାଗି ଏତ୍କି ଥିଲା। ଭିଡିଓଟା ପସନ୍ଦ ଆସିଲା ବେଲେ ଆମର ଭିଡିଓ କେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆର୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ରେମଣ୍ଡା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢୀ କେ ପ୍ଲିଜ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ଜୁହାର।